Akpuxumacahuitu, 31. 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 Akpuxumacutuy, 32. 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 Akpuxumacututu, 33. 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 Akpuxumcututu, 33. Akpuxumacutati, 34. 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 Akpuxumcutati, 34. Akpuxumacuquitzis, 35. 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 Akpuxumacuchaxan, 36. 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 Akpuxumacutujun, 37. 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 Akpuxumacutzayan, 38. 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 Akpuxumacunajatza, 39. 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 Aktipuxum, 40. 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 Aktipuxum, 40.